Hello. Lai, nang lui ye shi. Thang. Hado ito, noi nang to khai ma khai ba no, nang lui ye tem to mi. Lai, sa ta kan ma chi kha to ni. Lai no, khao hi no ma chi la, nang lui ye shi. Shi. Samson. Dio, kai le tsere lu. Mali li ji pao la mu dao. Nana ya pao la pai, tsang ha. Samson. Ja, so, tata yo. So, pa, hana, tsara mo mo so. Mas, ko, mas, ye mas sa de so. Na tsara mo so. Jin da ho mo de ji so. Hana, pa, hana, so, ta so. Hello. Letho. Si Samson ne. Samson ta shi da. Ta no ano lu kaya shi. Ha? Leji nu? Bajar hi nu. Ja. Yi bu bu la ha la ve na. So we ya nei ve bu bu shi ho. Het. Na da hi bu ka le da. Ya bu da le bu ka lu. Da o ji ji bai ba pao lo ma pao. Si ma? Da. Tole, lanol pie. Lechi ba. Lechi ba. Halu lo gue. Che, che, che. Nei to chi ma? Sumo? Na do ino bulu lo mo? Do ju mo no wala lo chomo. Do ju lo no yu cha so. Na mi to mo leader ne to. Oh, so do do. Oh. Oh, de. Oh, blue. Uchi ka ji bo. Car number ka jo. Oi. Oh, mo, so thale ne mo. Oh. Join thale. Ano. 008800220000. Oh, oh. Jiga jibu. Che, mo da. Che, mo che. Da. Mo da. Ga, na ji. Mo ji a tra tu na la, ku na. Ji a tra tu na ha? Oh. Ai, ana. Dage. Ai, taima, wo na shou nong de le, na shou tao le wo men le. Na shou nong, che, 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 ta men che. Tia papa lousü, loua suba lousü, ana, tele thepia, masha khata zuteo, ha lina sulu hode,